Ngechuchu rü nanamexẽẽ ga wüxi ga bucü ngoxo nawa ngẽxmaxü̃. Rü ngẽxguma ngẽma togü i norü ngúexü̃gütanüwa nangugügu, rü ngẽma nüxü̃ nadaugü i muxü̃ma i duü̃xü̃gü i ngẽma ngúexü̃gü íchoeguãchixü̃. Rü ñuxre i ngúexẽẽruü̃gü ga Moisé arü mugüwa ngúexẽẽtaegüxü̃, rü ngẽma niporagatanücüü namaã i ngẽma ngúexü̃gü. Rü ngẽxguma Ngechuchuxü̃ nadaugügu i ngẽma muxü̃ma i duü̃xü̃gü, rü poraãcü naḇaixãchiãẽgü, rü guxü̃ma naxca̱x nibuxmü na nüxü̃ narümoxẽgüxü̃ca̱x. Rü nüma ga Ngechuchu rü nüxna naca, rü ñanagürügü nüxü̃: —¿Ṯacü nixĩ i pema namaã naxca̱x ípeporagatanücüüxü̃? Rü wüxi i ngẽma duü̃xü̃gü i ngẽma ngẽxmagüxü̃ rü nanangãxü̃: —Ngúexẽẽruü̃x, nuã cuxca̱x tüxü̃ chaga ya chaune, erü tümawa nangẽxma i wüxi i ngoxo tüxü̃ ngegaxẽẽxü̃. Rü ngextá ítangẽxmaxü̃wa rü ngẽxma tüxü̃ yaxüxgu rü waixü̃müãnegu tüxü̃ naña. Rü tarüchia̱x rü tixü̃xchapüta rü ngẽma tiyuãchi. Rü marü tüxü̃ chaca̱a̱xü̃ i curü ngúexü̃gü rü tümawa ínata̱xüchiãxü̃ca̱x i ngẽma ngoxo. Notürü tama nüxü̃ ínaxĩnü. Rü Ngechuchu rü ñanagürü: —Pa Duü̃xü̃gü i tama yaxõgüxü̃, ¿ñuxguratáta pemaã chanaxüxü̃ rü yaxna pemaã chaxĩnüxü̃? Rü nuã penaga ya yima bucü. Rü Ngechuchuxü̃tawa nanagagü ga yima bucü. Notürü ngẽxguma Ngechuchuxü̃ nadaugügu i ngẽma ngoxo rü yima bucü naxü rü nayayuãchixẽẽ, rü ngẽma ñaxtüanegu nanayangu. Rü ngẽxma nidiexeguchigü rü narüchia̱x. Rü Ngechuchu rü yima bucünatüna naca rü ñanagürü: —¿Rü ñuxgumatama nixĩ ga naxca̱x naxügüxü̃ i ngẽma? —ñanagürü. Rü yima bucü nanatü nanangãxü̃ rü ñanagürü: —Nabuxgutama. Rü muẽ̱xpü̱xcüna i ngẽma ngoxo rü üxüétügu rü dexáétügu nanaña na ngẽmaãcü yamaxãxü̃ca̱x. Rü ngẽmaca̱x ega cumaã nanguxü̃gu na ṯacü toxca̱x cuxüxü̃, rü cuxü̃́ changechaü̃tümüü̃gu rü to toxü̃ rüngü̃xẽẽ. Rü ngẽxguma ga Ngechuchu rü ñanagürü nüxü̃: —¿Rü tü̱xcüü̃ ega chamaã nanguxü̃ ñacurügü? Erü guxü̃ma natauxcha tümaca̱x ya yíxema yaxõxẽ. Rü ngẽxguma ya yíxema bucü nanatü rü tagaãcü ñatarügü: —Chayaxõ. Choxü̃ rüngü̃xẽẽ na yexera chayaxõxü̃ca̱x —ñatarügü. Rü ngẽxguma Ngechuchu nüxü̃ nada̱u̱xgu na muxü̃ma i duü̃xü̃gü marü ngẽxma ngutaque̱xexü̃, rü ngẽma nananga i ngẽma ngoxo rü ñanagürü nüxü̃: —Pa Ngoxo i ngẽxãxẽẽruü̃ rü ngauchixẽẽruü̃, chama cuxü̃ chamu na nawa ícuxũxü̃ca̱x ya daa bucü. Taguma wena nagu cuyaxücuxü̃ca̱x. Rü ngẽxguma i ngẽma ngoxo rü aita naxü, rü wenaxarü yima bucüxü̃ niyuãchixẽẽ rü ñu̱xmachi nawa ínaxũxũ. Rü ñoma nayuxuchixü̃rüü̃ ngẽma nanata̱x. Rü ngẽmaca̱x i muxü̃ma i duü̃xü̃gü rü ñanagürügü: —Marü nayuxuchi nixĩ —ñanagürügü. Notürü Ngechuchu rü naxme̱xgu nayayauxãchi rü ínanadaxẽẽ. Rü nüma ya yima bucü rü ínachi. Rü ngẽmawena ga Ngechuchu rü wüxi ga ĩpatagu nayaxücu namaã i norü ngúexü̃gü. Rü ngẽma nüxĩca naxca̱x nacagü: —Pa Cori, ¿rü tü̱xcüü̃ i toma rü taxuacüma ítanata̱xüchi i ngẽma ngoxo? Rü Ngechuchu nanangãxü̃: —Tama ngẽmaãcümare ítanata̱xüchi i ngẽma ngẽmarüü̃ ixĩxü̃ i ngoxo. Notürü tanaxwa̱xe i Tupanamaã nüxü̃ ixuxü̃ na nüma ínata̱xüchiãxü̃ca̱x. Rü ngẽmaãcüricatama nüxü̃ naxüxü̃.